Rani weianai Ierusalema maearimakia baika tebakaibakai tetibaha: Tabuna kateahu 'arina hauna hanona neiana 'ao? Hau mo naiana, to'u wairakiai neiroro ba 'abi ha ia herenai a'i ṯehina 'apuana. Hau apa'uakia pa'e aba teraona haraina ia hanona Keriso 'ao? Keriso kemai raninai ena mai 'ekana tai ha a'i ke'iobina, ia hau neiana ena mai 'ekana aika ṉaha'iobina. Ba Iesu marea robeai niba'iobi aonai eio etibaha: Wai au to'iobina'u, ae'eai amai abomo to'iobina. Au kipo'u e'u nuataeai a'i amai. Tirama euhuna'u ba amai. Ia hanona 'abi tohana. Wai ia to'iobina? 'A au hanona ia ṉa'iobina, pokina au ia herenai amai abomo ia au euhuna'u. 'Abi neiana teona aonai ia katebirina hanona teraonana, 'a hau ha ia ahanai a'i ehao'au, pokina ena rani a'i nitai bahana. To'u aonai maearima bo'ona ia tea'ikakaumana ba te'abi tetibaha: Keriso kemai raninai bata'uta'u huri hoakia bo'okia kebabai ba hau neiana? Pa'e aha'i. Parisea haukia mako Iesu tebateteaina 'uruna teona, ba robe haukia apa'uakia mai Parisea haukia tehore marea robe ṯe'imana haukia teuhunakia Iesu katebirina. Ba Iesu e'abi etibaha: Au bariu rani papana wai heremiai kamiaho ba kamue kao euhuna'u hauna herena. Weiana wai katotabuna'u iamo a'i katotabu ahina'u. Au kamiaho 'ekana wai katoao hanona a'i ketaina. Ba Iuda haukia apa'uakia kipokia baiatakiai te'abi tetibaha: Hau neiana hanona aeana keao, ba ni'abi aika ia a'i kahatabu ahina? Weia Iuda haukia terama otaraina Helene haukia baiatakiai ṯemiaho haukia herekia keao, ba Helene haukia keba'iobinakia 'ao? Ena 'abi, wai hanona katotabuna'u iamo a'i katotabu ahina'u, abomo kamiaho 'ekana katoao hanona a'i ketaina, weiana anina hanona taba? Tatu beraurana orenai, rani apa'uanai, Iesu ekoroti e'abi etibaha: 'Akona ni'ororo hauna emai here'u bei keinu. Puka Robenai tererena 'abana, au nia'ikakaumana'u hauna hanona aonai mauri beina keharu ate 'abana. Neiana hanona Auba Robe 'abina ehinana, weiakia tea'ikakaumana haukia muriai kebenakia, pokina Iesu ena nuabi a'i nia'i bahana buonai Auba Robe hanona a'i nibaibeni baha. Iesu ena 'abi neiakia 'urukia teo'o raninai, maearima baika te'abi tetibaha: 'Abi tohana, hau neiana hanona mahabanai hauna. Baika te'abi tetibaha: Ia hanona Keriso. 'A baika tebakaibakai tetibaha: Ia aea homanai Keriso hanona Galileai kemai? Puka Robenai ṉa e'abi aiho, Keriso hanona Davida nininai kerama, Davida emiaho aiarana Betelehema aonai. Ua buonai maearima baiatakiai epa'a Iesu paunai. Baiatakiai baika tenuatae katebirina, iamo hau ha imana ia haunai a'i ehao'au. Murinai marea robe ṯe'imana haukia weiakia temue teao robe haukia apa'uakia mai Parisea haukia herekia. Ba ia tehore tebakainakia tetibaha: Aehoma buonai a'i tobaka'ana a'i tomai aina? 'Ima'ima haukia ekia 'abi tebamuena tetibaha: Ua raninai emai mo bariu hau ha ua a'i ni'abi aiho 'apua, hau neiana ni'abi 'abana. Ba Parisea haukia te'abi pahihi tetibaha: Wai abomi mo aba ebaka'a behonimi 'uhe? Wai ṯoraonana hau apa'uakia 'ao Parisea haukia ha ia nia'ikakaumana? Aha'i. To'u haukia weiakia Mose ena rauhubu a'i te'iobina haukia hanona Tirama ena puma katehoaina. Ia 'abakia ha hana Nikodemo, rani ha eao Iesu herena hauna, ehore ehina benakia etibaha: Aika eka rauhubu tainai hau ha puma a'i kahabeni 'abaeana. Ia aiana kahao'o 'uaina ba taba ebabaina hauna kaha'iobina. Ia tehina bena tetibaha: Oi abomo Galileai omai 'u? Puka Robena koraona haraina, mahabanai hauna hanona Galileai a'i kemai. Ba maearima ikoikiai temue ikau ena itu teao.